Pien jo okobo ni Laŋo aryek kede obedo ya i kwene? Oya i kide. Ya i kide. Jo i kide ducu abino. Oryeko me kide abino. Oryeko me kide abino. Ento man jo me tuto kono. Jo me tuto obino gire kono, mano obino kono. Ento gin maro jem, gin maro jem, gin jo aryo kono, jo omio jo opokere pi riyo ni. Gin dok odoko oko tuto. Odoko tuto. Odoko oko tuto. Ento jo i kide ca, mano jo me original. Original Laŋi eno ma gin dok pe rwenyo botgi. Dok pe rwenyo. Doŋ ŋat okoni Laŋo moro oriŋo pokogi. Aa, mano pe en oya i kide. Iŋeo, otye amito ni ka yin imito bedo Miss Laŋo, myero iŋe Laŋo adi arik atek. Eh? Pien pe kob Laŋo moro ame awo maca ni, ba wic oyito joggi ca. Mano doŋ mano jo ame awo maca. Awo maca. Mano wan okobo kobo ca, Bua Atyeno gi rik owoto lweny i Bunyoro ca. Bunyoro. Bunyoro, jo owoto lweny i toŋ Laŋo i Bunyoro. I Bunyoro. Te dwogo kede oboke i cok, te dwogo kede puno. Ame puno tun nya kan ni, yeah, Bua Atyeno en owoto. Bua Atyeno. En owoto. Dam yie. Myero iŋe ŋa ocako nyono jo galo i Laŋo kan. Ka lok pe kede ko Ogwaŋ Guji, mano dok ipoto oko. Kweri dyaŋ, ŋa ocako puro? Ŋat ocako puro kweri dyaŋgi. Mano myero iŋe. Ineno? Me ŋa ocako mato pii Rwenzori? Ehe. Eh? Bala ŋat ocako yubo jo transport man, Laŋo me Amac kan. Laŋo me Amac. Eh? Ineno kede Laŋo ni wigi otelle kede. Laŋo wigi otelle, eh? Myero iŋe capo tyen ŋa i wi got Ibuje ca. Capo tyen ŋa i wi got Ibuje? Ŋat onwoŋo tye nyono piny adok tuŋ kwene. Mano obedo Olum. Olum. Olum obedo Laŋo me kide kani. Ya i kide. Ya i kide. En onwoŋo te dok kuno, adok i Bunyoro. Iŋeo ni jo kodi Bunyoro Kingdom. En te beo bedo Ibuje koŋ anok. Capo tyene ca odoŋ i wi got Ibuje ca. En onwoŋo tye wot kuno. En onwoŋo tye wot kuno. Gin i gwokkere. Gin i gwokkere. Ame kodi mano daŋ myero iŋe. Pien ka yin pe ikobo gin, pien jo abitimo aketo apenyoro ame ka yin wii pe otelo tuno kuno, you cannot pass. So, jo ame daŋ ame abino, wan ame owoto awota onwoŋo obedo me neno kit ame jo abolo kede kwiri, kit ame jo akwano kede kwiri. Kwiri. Abedo ame kony. Abedo me kony. Kum doŋ yit kodi ya jo turi duc. Ya kom ko duc. Pe kadi, naka otino kene naka daŋ pe ŋeo kit a Laŋi bedo kede. En nino me yero no eno, myero doŋ iŋut i otino ni ineno kit a Laŋi bedo kede. Ineno, man rwone ŋadi ene, man rwon ŋadi ene obedo no, man oŋadi, eh? Awitoŋ ŋadi ene obedo no. Pien nyiŋ gire jo winyo. Nyiŋ gire jo winyo, pe ineno kome. Laŋi adoŋo tye obino ba. Laŋi doŋ tye doŋ, Laŋi adoŋo. Doŋo, doŋo, doŋ. Eh? Ŋa gi, jo kene winyo, ŋo lasam gi awinya. Eh? Iwinyo Okot Ogoŋ gi iwinyo awinya, Cecilia gi iwinyo awinya. Ento nino obin kom ko ineno akome. Inwoŋo jo no tye. Eh? Naka ba wan en otye ka nini, ibedo winyo wa awinya. Yin abino. An gin abino, ibino nena. Inwoŋo yin abino. An atye akome. Eh? Ibedo winyo awinya. Bakuli, lyel aŋa? Lyel Akii-Bua gi ca. John Akii-Bua. John Akii-Bua gi ru oŋweco, ŋweco naka lobo muni alanya alanya. Ka ŋweco tyene nono. Ŋweco tyene nono. Ya iba. Ya iba. Dano me Abako kan. Abako. Dano me lanyo gold medal, ŋwec i tyen, ŋwec atek. Lanyo naka munu. Lanyo naka munu. Ŋwec aboŋo ŋat aryeme. Aboŋo ŋat aryeme. Te lanyi, lanyi ba, almost 800 meters. Meters. Acon Julius. Acon gi. Wow. Jo pud daŋ tye naka cani. Mono Acon daŋ ibino neno kome. Ibino neno kome. Ka ibedo winyo awinya ineno kome. Amano en, Laŋo ŋo iye pe? Laŋo pe ŋo iye. Eh? Laŋo pe ŋo iye. Eh? Pien onwoŋo kwon cem Laŋo duc tye kuno ba. Okwer, toke, giligili, amola. Koŋ mi neno ka yin iŋeo amola gi nono duc ka ibedo Laŋo ateni. Aha. Daŋ en jo a myero yere. Eh, en jo a myero yere. Daŋ koŋ opeyi, pe bed ba lo ame opeyi ni apoka poka ŋo atye akelo lolo kede. Kede kiri kun. Kiri kun. Ni kiri kun rom i dyel. Ni ka rom kakan, eh? Eh, rom kakan. Lupe obedo Laŋo atwal. Lupe obedo Laŋo. Lupe